Juma Faraj Ikara, lo erai County Sheikh Mukura, orai da imam lo da epolokinit emisigiti lo apolon lo da Kapir County, ŋesi da ekeunit obala ebe erai da arereŋ noi, kanu da ejokotau aigaŋakes nepe kede ekapet lo, ibore ekeunit ŋes ebe erai lem alaŋir noi, na da erai lem isiriamun aipetipetinikin kwap omuke kana da lu didik, abu da ailip isiriamun kere lu da o Mukura nepe keda Ŋora, ailipanakin ojokotau ŋon, kosodi da ailip kes araut lu da esesenete akirot na aminanara, kotoma da apak da na ejaatar kesi aisiba. Asalamikit ŋesi noi, boni, otoman kira ainakinit na ainakinit so ekapet, isumunit da agol nepein, anu aitubusikin emizigit, naarai emizigit duce kotogor ibore nelai. Ailipanakinete ŋesi, odum ŋesi da arereŋesio, oŋaki lo asuban ŋesi oŋaren, ka acore ta atacien ejisiriamune. Kotoma aminanara, salakis eminanara, ageunete anonokin na asuban. Apupe ŋai alama noi. Eŋo nesi edopetuen lo apupe poget, naarai eŋo nesi egeuna enerikada. Ejakait ŋun leota aisukwarun so da, aisitun so. Ituŋa nu ipu emurokis isiriamun. Emam idis itwan nepera itu isiriamun. Dumujoto ne epis tim sek so mitito senyani. Isiriamun somaete ikanisa, konye isiriamun, mam ebaka lobun Yesu anyun isiriamun. Ismail Mulunji, lo da erai County Sheikh, omisigiti lo Dawa, orai da ekansela, lo da isiriamun, omisikiti da lo apolon lo Kokumi, ŋes da ebala ebe, erai nu iyalami noi, naarai ageun ageunore isiriamone, alaye o Mukura, ŋes da ebala ŋes ebe mam ewanyunitor agaŋat na da ikoni kwana ana. Ido ageun na ageunore isiriamone o Mukura ne, mam sio edumut apuda ainakinet abera ŋun. Konye atakanut ainakinit ŋun, lolo toma apak na elip kosi ne idina. Naarai apaarasia lu ijai so, erai apaarasia lu didikata lu, le takite dio sawa kere. Konye einun so, epar le, ejoka de epar le. Arak so lo apolon, itubusa so, jai kisibori cien mam abeit sa dumuni, konye dumu so lolo. Lo ba na itubusa wasa jai kisi ekapet, iyalama so lolo. Simon Julius Eŋeku, ikopari iboro lu, ŋesi da abu ilip isiriamun kere, araun da lu esesenete ayuun kec, nepe keda aminanara, kosona ailip kesi, ailipanakin boni, kitetere aipuc da ejai toma akwap wok. Nuka TV East, Martin Opolot, Ŋora District.